Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahilladzi li afdalit ta'at. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi dzawil huda wal karamat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallahasytara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Shadaqallahul azim. Bandum pujoe geutanyoe puwoe keupada Allah ka neubri sihat bak beungoh nyoe, untuk geutanyoe langkah bak teumpat nyang mulia nyoe, rumoh Allah hai mak. Nyoe rumoh nyoe, walau neukalon lagèe nyoe, geuceurita dalam saboh kitab nan jih Jauhar Mauhub, uroe kiamat, rumoh Allah yang namanya masjid, Allah geupeugöt meunjadi keundaraan bagi geutanyoe. Maka, uléh geutanyoe bandum nyang ka trôh keunoe nyoe neuduek siat, bèk tuwoe neuniet iktikaf. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah, seulaweuet dan saleuem mari geutanyoe sampaikan keupada Nabi Besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, serta kepada al dan sahabatnya. Yang mulia Abu Imum Syik Masjid, yang mulia pimpinan zikir, juga yang mulia Abu Imum Lueng Putu. Maka oleh karena nyan, peurtama geubi faedah lé Allah. Na padub-padub macam. Peurtama geubi faedah, sabab nyoe seumayang suboh. Brat seumayang suboh tu. Kon hana brat. Ya, Nabi mantong watèe neupakat ureuëng seumayang suboh, na nyang beungèh. Teumasôk Abu Lahab beungèh keu Nabi meunyoe Nabi geupakat seumayang suboh. Pakon galak ureuëng bandum bak suboh, ureuëng nyang teupeue? Pakon ureuëng kaya galak geubloe moto? Kareuna ureuëng kaya geuteupeue kiban mangat ék moto. Pakon galak ureuëng na pèng geubloe honda? Kareuna geuteupeue bahwa kiban mangat geuduek honda. Meunan cit ureuëng seumayang suboh. Pakon geutém jak seumayang suboh? Kareuna geuteupeue kiban mangat fadilah faedah seumayang suboh. Geutuléh dalam kitab. Keuleubèhan seumayang suboh hai mak, salah saboh jih neupeugah lé Nabi, "Man tawadda'a," soe mantong nyang beuwuduk. Pajan masa? Di kala datangnya waktu seumbahyang suboh, imeuwuduk. Air wuduk teurseubut, ie wuduk nyang na bak muka geutanyoe, Allah Taala geukheun bak malaikat, "Nyan ie wuduk nyan, hai malaikat lôn, lôn jadikan keupada malaikat rahmat. Nyang malaikat rahmat nyan neulakèe ampônan dosa keu ureuëng nyang tueng ie seumayang bak watèe suboh." Nyankeuh jeuet ie seumayang han sunat, han geubi sampôh. Watèe suboh nyan, ie seumayang nyan geupeugöt lé Allah keupada malaikat, dalam satu tetesan, saboh titék idong bak tubôh tanyoe sidroe malaikat. Neukheun lé droe, "Teungku, na peurtanyaan beu. Teukeudi hana tajak seumayang suboh beurjamaah, kiban, ék meurumpök ata nyan?" Meurumpök, nyan tueng ie seumayang mantong. Meunyoe tajak bak jamaah, geubi pahala laén lom. "Man jaa fil jama'ati," soe mantong nyang itém jak bak seumayang jamaah, "kataballahu ta'ala bi kulli rak'atin madinah," geutuléh pahala lé Allah Taala deungon tiep-tiep saboh rakaat saboh mahligai neupeugöt lé Allah Taala lam syeuruga, "tamla'u min ni'amillah," nyang peunoh lam mahligai nyan nikmat-nikmat Allah Taala. Nyan keuleubèhan, maka keuleubèhan watèe geutanyoe teukeudi geutanyoe meujunub, beudöh manoe ilèe. Nyan ié manoe junub geupeugöt lé Allah keupada sidroe malaikat dalam saboh titek ié. Maka khusus seumayang suboh. Pakon geumanoe junub? Ngat meurumpok seumayang suboh. Ya, maka geubi pahala nyan lé Allah Ta'ala keupada ureueng-ureueng nyang geuridha lé Allah. Hana mandum meurumpok. Nyang keujeuet, geubi lé Allah Ta'ala hana mandum. Óh lheueh nyan neupeugah lé Nabi dalam kitab Siyarus Salikin teuntang keuleubehan beurjamaah. Nyoe neukalon barokon yoh gohlom tapeuudép jamaah suboh pakiban, neukalon jinoe óh ka tapeuudép jamaah suboh pakiban. "Man shalla shalawatu khamsin ma'al jama'ati falahu khamsun asya'a." Soe mantong nyang item seumayang limong, maka beurjamaah, "Man shalla shalawatu khamsin." Barang siapa nyang seumbahyang, seumbahyang lima waktu, ma'al jama'ah, beuseureuta beurjamaah, kataballahu ta'ala khamsun asya'a, geutuléh lé Allah Ta'ala limong peukara. Geubi lé Allah Ta'ala limong macam bagi ureueng nyang seumayang jamaah. Nyang peurtama, putra, la yu'ti bala'an faqiran. Han geubi gasien lé Allah Ta'ala seulama udép lam donya, han geubi gasien lé Allah Ta'ala óh watèe tamaté tawoe bak Allah. Ya, ureueng seumayang beurjamaah han geubi gasien. Putra jeuet keu kaya teuman, tajak meurunoe, tajak beuet. Geubi kaya lé Allah, kaya ileumèe. Pakon meunan, kaya geubagi lhèe boh bahagian. Peurtama, kaya nyan lheueh geubi lé Allah geuyue meuseudeukah. Han geubi kubah kaya nyan bak diri manusia seseorang. Meunyoe barokon item jeuet tajak beuet, wab seumayang suboh, insya Allah ka bagaih jeuet. Nyang keujeuet, seumayang suboh nyoe raya that paedah, seumayang beurjamaah raya that pahala. Meunyoe barokon han jeuet, siab jinoe tabeudôh tajak beuet, geubi lé Allah kaya ileumèe. Óh ban kaya ileumèe, ka jeuet tapeurunoe aneuk miet, ka jeuet tapeurunoe ureueng tuha, ka jeuet tapeurunoe syedara, ka jeuet keudroe teuh. Bèk hai mantong taseumayang hana faedah. Hana meurunoe sama deungon hana faedah. Cuntoh, geuceurita na peuet droe ureueng seumayang, nyoe ban peuet geuh reuloh seumayang wab hana ileumèe. Geubeudôh sidroe imum geudong, "Allahu Akbar." Geubaca Fatihah, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim." Itoh èk cicak ateueh rhueng imum. Mam rhot èk cicak ateueh rhueng imum. Ingat, lé makmum likot, èk cicak ka rhot. Hana ileumèe, geujaweueb, geukheun lé makmum, "Subhanallah." Pikeran imum, "Peue kheun subhanallah? Peue Fatihah tinggai?" Geulang Fatihah. "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim." Geukheun lom, "Subhanallah." Ingat geuh imum, "Peue wab hana a'udzubillah bah?" Geulang lom, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim." Ingat, geukheun lom, "Subhanallah." Hai pike lé awai sampéng, isinggong. Peue subhanallah that? Ijaweueb ngon, "Hai, bèk kapeugah haba teungoh seumayang. Isoe sirateuk euntông lôn hana kupeugah haba." Peuet geuseumayang ban peuet reuloh seumayang. Beudasarkan hana ileumèe, geujak beuet tan, seumayang suboh tan. Meunyoe na seumayang beurjamaah, geubi kaya lé Allah. Watèe tajak beuet bagaih jeuet. Óh ban ka jeuet, ileumèe nyang ka na tapeurunoe gob. Padahai meunyoe èk cicak ka rhot ateueh bahô teungku imum, nyan hana geuyue kheun subhanallah lam kitab. Isiban, ureueng nyang dai likot imum langkah aju keue, berarti di imum ka muphom. Meunyoe takheun subhanallah, pungo imum geupike peue ka salah. Nyan meunan, geulangkah aju keue, maka geugantoe lé ureuëng nyan. Imum muphôm, meunyoe kon ék cicak ka na bagoe nyan, pasti ija geuh ka beukah. Dua macam bateue seumayang. Nyan meunan, bék takheun subhanallah, pungo teungku imum bak geupiké. Nyan maka oleh karena nyan, geubi kaya lé Allah bagaih. Nyang keudua, kaya hareuta. Kaya hareuta nyang lagée nyoe, tajak watée suboh. Hareuta geutanyoe nyang hék tausaha, hék tahareukat, tapeugét meuseujid. Nyoe keusoe nyoe? Keudroe lôn nunggu. Peue keu peurumoh? Kon. Keusoe, keu ma aneuk miet? Kon. Keusoe, keu mak? Kon. Keusoe? Soe tiek droe ku. Keusoe neukasat, nyan hinan barô keu ureuëng nyan. Maka geubagi dua boh bahagian seureukah. Na seureukah nyan geubôh nan seureukah biasa, geubi pahala lé Allah, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Neucok péng 10 ribée neutiek lam céléng ijak ateueh malam suboh, Jumat suboh lagée nyoe, ijak céléng neutiek 10 ribée, geubalah pahala nyan lé Allah 100 ribée. Dalam saboh keubaikan 1.000 geubalah 10 ribée. Saboh langkah droeneuh beuet neujak keunoe beurjamaah geubalah lé Allah 10 boh langkah. Saboh tima ié neumanoe tujuan ngat peureulée meuteumé seumayang suboh geubalah lé Allah, yaitu dalam saboh tima 10 boh tima. Uroe kiamat geuyue manoe lé Allah. Pat geuyue manoe? Yaitu bak saboh teumpat nyang geubôh nan, yaitu kulam Nabi Muhammad. Pakon geuyue manoe hinan? Sabab trôk keunoe ridha até bak baca seulaweuet keupada Rasulullah. Ya. Óh lheueh nyan teuma lom, neubeudôh droeneuh, neutiek seureukah 5 ribée, geubi pahala dalam 1.000, 10 ribée, 5 ribée, 50 ribée. Nyan pahala seureukah biasa. Neukeubah manok reuncana neukauri mulod, dalam saboh manok geubi saboh keubaikan lé Allah, 10 boh keubaikan geutamah. Meunyoe pahala geubôh nan deungon sadaqatun jariyah, nyan nyang beda. Seureukah jariyah, cuntoh neuwakaf tanoh nyoe lagée nyoe keu meuseujid. Neuwakaf hareuta nyoe keu meuseujid teungoh geupeugét. Nyoe tanoh hareuta droeneuh nyang neuwakaf, meunjadilah satu bangunan nyoe lagée nyoe geubôh nan lam kitab mauquf. Óh ban ka jeuet nyoe keupada mauquf, ilée pahala keupada mauquf alaih ureuëng nyang wakaf mulai uroe nyan sampoe trôk uroe kiamat. Nyan ban hareuta wakaf. Meunyoe lagée nyan pahala hareuta wakaf, hareuem lah cok sineuk bata lam lampôh meuseujid jak ruwah bak jalan, atau batée jak peusu tulo lam blang, ataupun peue laén, bah kucok nyoe bata nyoe kupeuduek bak lungkée bak taguen kuah i rumoh, bak taguen ié i rumoh, nyan hareuem dan meudeesya. Tujôh lapéh bumoe, tujôh lapéh langét, nyan hareuta wakaf. Maka mulialah meuseujid, bahagialah ureuëng-ureuëng nyang jak u meuseujid, ceulakalah ureuëng-ureuëng nyang tham han bi jak gob u meuseujid. Ya, meunan. Maka meuseujid geupeugah lam kitab, saboh saat singoh umat Muhammad han jeuet jak lé bak titian Siratal Mustaqim. Dong mandum umat Muhammad. Geutanyong lé Jibril, "Ya Muhammad." "Na lôn ya Allah, na lôn ya Jibril." "Pakon umat gata han jeuet jak lé?" "Ya Jibril, ya Muhammad, ya Rasul, umat lôn deuh ikalon saboh apui nyang paléng raya, han jeuet jak lé. Maka idong bandum umat lôn, ya Jibril." Allah neupeurintahkan Jibril, "Hei lé gata", nyoe kata lôn peugah neulôb lam kitab Jauhar Mauhub teuntang bab keuleubéhan meuseujid. "Jibril." "Na lôn ya Allah." "Hei lé gata keundaraan umat Muhammad nyang na lam donya." "Peutra nyan ya Allah?" "Itulah masjid-masjid nyang na lam donya." Keujeuet meuseujid jih, walaupun tapeugét beurangkapat, teutap ureuëng ramé. Pakon meunan? Keundaraan geupeugét lé Allah uroe kiamat. Soe geupeuék keunan? Lhée boh golongan manusia. Nyan meunyoe na rôh geutanyoe, alhamdulillah. Nyang peurtama geupeuék keunan, yaitu ureuëng peugét meuseujid. Ngon peue geupeugét? Geupeugét meuseujid deungon ilmunya, ileumé, lagée nyoe cara, lagée nyoe pikéran, nyan deungon ureuëng peugét meuseujid. Óh lheueh nyan teugolong ureuëng peugét meuseujid deungon hartanya. Hareuta, ileumé ngon hareuta meusapat geupeugét meuseujid. Nyang keudua, ureuëng nyang ridha até keupada masjid. Kiban ridha até? Óh geudeungoe na keugiatan di meuseujid, galak gobnyan. Geudeungoe suara azan di meuseujid, teunang jiwa gobnyan. Geudeungoe ureuëng meuseulaweuet di meuseujid, rida até keu seulaweuet nyan. Geudeungoe ureuëng baca zikir di meuseujid, gobnyan meurasa iba até nyan, maka nyan teugolong ureuëng-ureuëng nyang geuhôi uroe kiamat ék keunoe lam keundaraan nyan. Teuma nyang hana rôh ék soe? Yaitu ureuëng-ureuëng nyang óh geudeungoe azan bak meuseujid, beungéh geuh, "Oh jak azan, meuroh tan, keu jak pét mantong." Ya, hana rôh geuyue meurunoe. Seuhingga oleh karena nyan, ureuëng jamaah nyang tém meuseulaweuet, nyang tém meuzikir, nyang tém beurjamaah, nyang tém peuteutab droe lam meuseujid, nyan rôh geuhôi lé malaikat. Soe nyang jeuet keu keumudo, bahasa geutanyoe, bahasa bot keumudo, bahasa moto supir, keunèt bak pintoe, "Ék keunoe," geuklik lé keunèt, "Ék keunoe, ék keunoe, ék keunoe." Ya, uroe kiamat geuba meuseujid. Geuceurita hinan, geupeugah meuseujid bagaikan keundaraan, ibarat burak putéh, cukup lagak geubeuntuk lé Allah Taala, geuhôi, "Ék keunoe, ék keunoe, ék keunoe, keu bileue, ék keunoe." Geungieng lé bileue, "Oh, jih hana rôh, hana rôh peugah meuseujid. Ikah, ikah bék lé, ya." Até ijak céléng ikeue keuh, hantom pernah katiek meu seuribée. Lewat, lewat, lewat. Hana lah, hana peue. Ya, ikah ék keunoe, ci geuhôi ju, geuhôi ju. Pakon geuhôi? Nyan geuh bileue nyan geuboh nan muazin, ureuëng nyang seurukan azan patéh mantong. Ya, maka golongan nyan insya Allah mendapat di akhirat teuma singoh. Nyang geujeuet trôh lam meuseujid, han jeuet peugah haba khusos bak donya. Geutuléh lam hadis, kiban neukheun lé Nabi, "Man takallama bi kalamid dunya fil masjidi, ahbatallahu amaluhu arba'ina sanah." Ureuëng nyang peugah haba lam meuseujid bah donya, hana manfaat keu agama, hana manfaat keu ileumé, hana manfaat keu meuseujid, geumpakat lét bui lam meuseujid, nyan ahbatallahu amaluhu arba'ina sanah. Neupeubateue amalan lé Allah, sigoe tapeugah haba kadar 40 thôn. Meunan meutuléh dalam hadis, dalam kitab Jauhar Mauhub teuntang bab keuleubihan masjid. Meunyoe meunan, alhamdulillah, geutanyoe bandum akibat seumayang jamaah neubi kaya lé Allah. Peurtama kaya ileumé, keudua kaya hareuta, nyang keulhée kaya jiwa akan neubi lé Allah. Kaya jiwa adalah geutanyoe hana péng, hana hareuta, nyang na droe teu sagai, ileumé pih tan, tapi geutanyoe neubi kaya lé Allah. Patéh mantong meureumpok ureuëng tidak akan menjadi musuh, tapi dia menjadi teman yang paling akrab. Ya, neukalon akibat beurjamaah. Óh lheueh nyan teuma lom neubi kaya hareuta, kaya hareuta nyan akan tapeuduek bak teumpat-teumpat keubaikan. Nyoe cuntoh, di kala meuseujid lagée nyoe teungoh geupeugot, alhamdulillah, walaupun dit 2.000 rupiah jeuet, atawa 1.000 rupiah, atawa 5.000 rupiah, nyan bandum nyan akan neucok neupeugot keupada bangunan, bandum nyan akan menjadi saksi di akhirat bahwa harta geutanyoe nyan na tameuseudeukah. Dan nyang lom, Teungku, seandainya hana seudeukah, Teungku, hana harta paki, droe meuseudeukah. Peue teuma tameuseudeukah droe? "Man kana quwwatun falyatasaddaq quwwatan." Ureuëng na teunaga, maka meuseudeukahlah teunaga. Jak gotong royong bak meuseujid, nyan seudeukah. Maka oleh karena nyan, kaya geubagi lhée boh bahagian lam donya. Peurtama, kaya ileumé, ban kaya nyoe geuyue meuseudeukah ileumé. Nyang keudua, kaya harta. Ureuëng tan ileumé, gobnyan na harta, geuyue meuseudeukah harta. Ureuëng hana harta, hana ileumé, nyang na droe geuh mantong, geuyue meuseudeukah teunaga untuk peugot meuseujid. Maka mudah-mudahan geutanyoe bandum beurôh lam golongan Allah neuridai, beurôh lam golongan Allah neupeutamong uroe kiamat, rôh geutanyoe dalam ureuëng nyang beurjamaah. Nyang keudua, ureuëng jak seumayang beurjamaah, ya, yarfa'ullahu azabal qabri, geupinah lé Allah Taala azeub kubu watée maté. Beureukat seumayang jamaah, azeub kubu geupinah lé Allah óh watée maté. Nyang keu jeuet malam phon, keudua, keulhée, peue pasai ureuëng geuyue beuet Quran bak jrat? Pakon? Troh malaikat. Meunyoe hinan geupeugét dua droe makhluk, geupeugét lé Allah, dalam kitab tasawuf. Peurtama, makhluk brôk muka, hantom peureunah takalon lam donya, hantom peureunah taeu, geupeugét lé Allah, geupeuduek di sampéng geutanyoe. Tatanyong geutanyoe, "Man anta, soe gata?" Ijaweueb lé makhluk nyang brôk that-that nyan, iteubiet ie idông, ie mata, ie lanoh rot babah, "Ana syarikuka fid dunya ilal akhirah." Hai, lôn ngon gata lam donya sampoe troh akhirat. Hana kuturi kah, kiban cara kapeugah ngon lôn? Hai, "Ana amaluka fid dunya ilal akhirah." Lôn amalan keuburukan gata lam donya. Poh 3 malam tajak cue udeueng gob, poh 3 malam tacue ata gob, poh 2 malam tailanya gob, tapeurunoe lé gata ubéna aneuk miet bandum, mandum carông maén chip. Ya, nyang muda carông, nyang tuha carông, mandum ureuëng inong teuh tapeurunoe untuk bloe chip bak HP, seuhingga chip nyan untuk meurumpok péng. Péng nyan tacok lé gata, tapajôh. Geupeugah lé Nabi, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Tieb asoe timoh daripada barang nyang hareuem, neuraka leubèh aula bagi ureuëng nyan. Tajak u blang peuseuk ie gob, lôn tauseuha. Tacue ata gob, fitnah, khianat gob, tham ureuëng untuk beurbuat keubaikan, bandum gara-gara gata. Uroe nyoe lôn geupeugét lé Allah keu ngon gata dari donya sampoe uroe kiamat. Geutanyong lom, trôk saboh teuk makhluk. Bée cukôp wangi, mangat that bée, lagak, peukayan bérèh, tari lom hana peureunah takalon. Geupeuduek lé Allah lam kubu, tatanyong lé geutanyoe, "Man anta, soe gata?" "Ana syarikuka fid dunya ilal akhirah." Lôn amalan keubaikan gata dalam donya hingga trôk u akhirat. Soe teuma nyang beutôi? Ngon gata tapeugah, pajan kumeungon ilôn ngon gata? Nyang beutôi soe gata? "Ana amaluka fis shalah." Lôn amal keubaikan gata dalam seumayang. Gata tabeudoh poh 3 malam, poh 2 malam. Tajak bak ulôn tuan, tajak seumayang, tajak pujoe Allah Taala, nyoe keu lôn nyang geupeugét, hék gata bak tabeudoh éh poh 1 malam, poh 2 malam, poh 3 malam, poh 4 malam, tailah daya, tajak beurjamaah. Nyoe keu lôn geupeugét lé Allah, eungkoh gata manoe lôn geupeugét, eungkoh gata sôk bajée lôn geupeugét, eungkoh gata bôh wangi-wangian lôn geupeugét, eungkoh gata baca zikir lôn geupeugét lé Allah. Wab gata meuseudeukah lôn geupeugét, maka gata jak beuet lôn geupeugét, ubéna keubaikan gata lôn geupeugét. Gata duek mantong bah. Nyoe siat teuk troh malaikat Mungkar Nangkir geujak tanyong. Limong boh peurtanyaan, limong goe geutanyong, nyoe gata taduek mantong, lôn tukang jaweueb. Beudoh malaikat Mungkar Nangkir geutanyong, "Ma rabbuka?" Nyan keu jijaweueb, tanyoe éh sagai. Makanya ureuëng ulama-ulama geuceurita lam kitab, ureuëng-ureuëng nyan adalah ulama-ulama, aulia-aulia Allah, ureuëng nyan adalah geupinah teumpat lé Allah Taala. Ya, geupinah teumpat lé Allah. Tukang jaweueb soe? Nyan keuh amai keubaikan. Meunyoe meunan, amai keubaikan nyoe nyang ka tapeubuet, jaga beugét-gét. Jadi nyang keudua faedah, la yarfa'ullahu azabal qabri. Faedah seumayang beurjamaah geupinah azeub kubu. Nyang keulhée, judda kitabahu biyadihi, tacok buku amalan watée geujôk uroe kiamat ngon jaroe. Ureuëng cok ngon jaroe, nyan bahagia dunia dan bahagia di akhirat. Nyang keupeuet, melalui titian siratal mustaqim bagaikan kilat yang menyambar. Lagée kilat tajam, meunan tajam keuh geutanyoe bak tajak titian siratal mustaqim, kelebihan sembahyang berjamaah, kelebihan tawirid bak watée suboh, kelebihan kebersamaan dalam berubudiyah kepada Allah di masjid-masjid. Nyang keulimong, yadkhulul jannata bila hisabin. Tamong lé gata, wahai hamba lôn, dalam syeuruga Allah deungon hana hisab. Limong macam nyoe fadilah keuleubèhan neubi lé Allah Taala keupada ureuëng nyang tém beurjamaah bak watée seumbahyang. Mudah-mudahan na faedah. Limong macam nyang ka lôn sampaikan, beutingat, peurtama pribadi ulôn tuan, nyang keudua kepada saudara-saudari, kaum mak, kaum ayah, meunjadi amaliah geutanyoe peungajian suboh bak beungoh nyoe, beuneubi lé Allah keubeureukatan, tameudoá bak Allah bandum geutanyoe nyang ka troh keunoe beuneubi seuhat lé Allah, beuneubi keuseumpatan dan keuseuhatan, beutroh ban cita-cita geutanyoe bandum beuneubi lé Allah, yaitu meurumpok baca kalimah la ilaha illallah idza sakaratul maut. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Ohno mantong, mudah-mudahan neubi lé Allah keubahgiaan selalu buat kita semua. Amin ya rabbal alamin. Neubeu jaroe lôn baca doa bacut. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم إنا نسألك سلامة في ديننا والدنيا والآخرة وعافية في جسدنا وزيادة في علمنا وبركة في رزقنا وتوبة قبل موتنا. اللهم هون علينا في سكرات موتنا والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم زدنا علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا. لي خمسة أطفي بهم حر الوباء الحاطمة المصطفى والمرتضى وابناهما وفاطمة. لي خمسة أطفي بهم حر الوباء الحاطمة المصطفى والمرتضى وابناهما وفاطمة. لي خمسة أطفي بهم حر الوباء الحاطمة المصطفى والمرتضى وابناهما وفاطمة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والظالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمنافقين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والظالمين. اللهم اجعل هذا جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Terima kasih, demikian, lebih kurang lakèe maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.